Hamae. Ore piti na re. Kombi ncewi ntar wara ndou re. Weha jap ni. Ai ti disak mada e, weha ulup ita. Bola deka ede ku iha ndai ni, mada ti wa'u ku rai, Dae. Wati wara nahu. Weha ulup ita re sekali. Wajo ra nahu di ma weha gara ndede si. Weha ma, weha, weha, weha ricu, weha ricu. Nari-nari, Dae, bola kai mba'i re. Alae, rai Hama. Rai Hamae. Ira, ngena japu Dae. O Dae. Nomor 1 ku rai na Dae dambe, pai weha na rai maraton to'i na re, na juara. Mai rai pura, na fou bede ku ando dohoe. Wa'u ra nggahi ku mada ti wa'u ku rai, ita ma rece kantene pa. Terlanjur basah Hamae, rai karu'u ra. Hira. Hompae. Kangampu ra Babae, ain, Babae. Hompa mada doho romo, hompa rai e, ain hade wali. Ama labo ana dou mpanga. Alae. Oe, mada doho re edam piti re. Midi. Wou asam re. Maka ceko awi ke nahu piti di tatandok re, nahu ma ngupa romo dou mpanga, ti edam cila mboko ra wa'a ke, di caca ke dou mpanga romo ke, caca nahu loki ma nipi lalo pede re. Sara'a piti nahu nggomi doho re. Cila mboko di bae mu. Ndai re eda wa'u laina mpanga.